Esta es una oración en náhuatl del siglo 17 para el dolor de oídos, la cual fue obtenida mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales. Por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo 16. Tla xihuala, chicnauhtlatetzotzonal, chicnauhtlatecapanil. Ac tlacatl, ac mahuiztli, in ye quixpolohua nomacehual. Ma zan tlen ticchiuhti, ye nican nontlapitza ihtic nochicomoztoc. Quitocaticalaquiz in xoxouhqui cohuacihuiztli.